Imashinallata kanakupankichik, tukuylla mashikukuna, maykukunapi kashpapash, allikuman, allikuman kashpaka, allipachami kapankichik. Alli shamushkakuna kanakupaychik, Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Kay washapi pi rimakuk Rafael Pérez Anrango kapani. Cotacachi kitipi kanakupanchik, kay kitika sakiripan Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi, tukuy kay allpa pachapi kawsakkunaman. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien, muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay. Tras de TV, quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Estamos en la ciudad de Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador, para el mundo. Tayta cura Jhinson, payka Apunchikmanta yupaychashpa, Apunchikmanta yachachishpa, 25 watakunata paktakun. Chay kashkamantapash, hatun yuyarikunata paktachishpa kakripan. Estamos en la iglesia de Matriz de Cotacachi. Padre Jhinson han cumplido 25 años de su sacerdocio. Por tal motivo, va a celebrarse. Kallaripika kay ruku mercado kashkamanta kashna yaykuykunawan paktarishpa kapan. De esta manera se desfile desde antiguo mercado de Cotacachi hacia la iglesia matriz. Ahí vemos padre Jhinson. Santa Bárbara llaktamanta tushukkuna. Imashnalla, mashi. Alli puncha. Shina Ministerio de Alabanza para Evangelización. Wawkigukuna, shinallachu kawsana kanchik? Yaya Dioska shuk wasiguta hawapi karasha nikunmi. Shinapacha ñan purikunawan hatun raymita paktachishpa kanakupan, ashtawankarin 25 watata tayta cura Jhinson Apunchikpa shimita willashpa yachachikkunamanta nishpaka, Cotacachi waylla pampa, parque ninchik, chaypi kapanchik. Estamos en parque central de la ciudad de Cotacachi. San Pedro llaktakumantapash pakta kapan. Shinapacha paktachikushka kapan, paktachimunakushka kapan, Apunchikwan wamprakunaka. Sí, no. Venga. Venga la cruz. Chaypipacha tayta cura Jhinson. Ahí está padre Jhinson, cumpliendo 25 años de su sacerdocio. Así se danza de la comunidad Santa Bárbara de Cotacachi. Chay shinami tushuykunata rikuchishpa kapan Santa Bárbaramanta warmi mashikukuna. Brasil, Chile, México, Colombia, Argentina. Cotacachi Apunchikpa wasiman yaykuykuna paktakupan. Kashkamanta. Kaparka Runa Llaktakunapa Kawsay. Agradecemos por haber estado con nosotros. Esto fue Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. Gracias, gracias. Nos despedimos. Que pasen muy bien, muy bien. Quien les habla, tras de TV, Rafael Pérez Anrango. Tuparipashunchik, mashikukuna, allikuman yallipankichik.